Kitabu cha Nyakati ya Kwanza, muryango ni wa 6. Ana a Lawi. Ana a Lawi ni aa: Gerishoni, Kohathi na Merari. Ana a Kohathi ni Amuramu, Izihari, Heburoni na Uzieli. Ana a Amuramu ni Haruni, Musa na Miriamu. Ana a Haruni ni Nadabu, Abihu, Eleazari na Ithamari. Eleazari were ni babaye Finehasi. Finehasi were ni babaye Abishua. Abishua were ni babaye Buki. Buki were ni babaye Uzi. Uzi were ni babaye Zerahia. Zerahia were ni babaye Merayoti. Merayoti were ni babaye Amaria. Amaria were ni babaye Ahitubu. Ahitubu mwana were ni Zadoki. Zadoki akimuzhala Ahimazi. Ahimazi akimuzhala Azaria. Na Azaria akimuzhala Johanani. Johanani akimuzhala Azaria. Yuyu ndiye ariyehenda kazi ya ulombi kahi za ro hekalu arirorijenga Selemani ko Jerusalemu. Azaria akimuzhala Amaria, naye akimuzhala Ahitubu. Ahitubu wamuzhala Zadoki, Zadoki akimuzhala Shalumu, Shalumu akimuzhala Hilikia, Hilikia akimuzhala Azaria, Azaria akimuzhala Seraya, na Seraya akimuzhala Jehozadaki. Jehozadaki watsanywa here mateka wakathi Bwana arihoihala mateka Juda na Jerusalemu kwa mukono wa Nebukadineza. Ana a Lawi were ni Gerishoni, Kohathi na Merari. Na gaga ndo madzina ga ana a Gerishoni: Libuni na Shimei. Ana a Kohathi ni Amuramu, Izihari, Heburoni na Uzieli. Ana a Merari ni Mahili na Mushi. Zizi ndo nyumba za Alawi kulingana na kolo za babi zao. A lukolo lwa Gerishoni ni mwanawe Libuni, ambaye mwanawe ni Jahathi, ariyemuzhala Zima, ariyemuzhala Joa, ariyemuzhala Ido, ariyemuzhala Zera, ariyemuzhala Jeatherai. Ana a Kohathi were ni Aminadabu, ariyemuzhala Kora, ariyemuzhala Asiri, ariyemuzhala Elikana, ariyemuzhala Ebiasafu, ariyemuzhala Asiri, ariyemuzhala Tahathi, ariyemuzhala Urieli, ariyemuzhala Uzia, ariyemuzhala Shauli. Ana a Elikana ni Amasai na Ahimothi. Lukolo lwa Ahimothi ni mwanawe Elikana, ariyemuzhala Zofai, ariyemuzhala Nahathi, ariyemuzhala Eliabu, ariyemuzhala Jerohamu, ariyemuzhala Elikana. Ana a Samueli ni aa: mujeri ni Joeli, naye akithuwiriza ni Abija. Lukolo lwa Merari ni Mahili, ariyemuzhala Libuni, ariyemuzhala Shimei, ariyemuzhala Uza, ariyemuzhala Shimea, ariyemuzhala Hagia, ariyemuzhala Asaya. Aa ndo at'u ambao Daudi waika maimirire huduma ya uimbi kahi za yo nyumba ya Bwana, haho sanduku ra kilagano ririhopata hat'u ha kukala kuko. Maimba mbere za ro hema ra muthunganano, muhaka Selemani arihoaka nyumba ya Bwana ko Jerusalemu. Mahenda yo huduma ya kuthuwiriza mulongozi mariwoikirwa. Aa ndo at'u mariohumika hamwenga na ana ao a kilume. Kula kwa nyumba ya Kohathi were ni muimbi Hemani, mwana wa Joeli, mwana wa Samueli, mwana wa Elikana, mwana wa Jerohamu, mwana wa Elieli, mwana wa Toa, mwana wa Zufu, mwana wa Elikana, mwana wa Mahathi, mwana wa Amasai, mwana wa Elikana, mwana wa Joeli, mwana wa Azaria, mwana wa Zefania, mwana wa Tahathi, mwana wa Asiri, mwana wa Ebiasafu, mwana wa Kora, mwana wa Izihari, mwana wa Kohathi, mwana wa Lawi, mwana wa Israeli. Kula nyumba ya Gerishoni were ni Asafu nduguye Hemani, ariyeima mukono wa kurya wa ye Hemani. Asafu were ni mwana wa Berekia, wa Shimea, wa Mikaeli, wa Baasea, wa Malikija, wa Ethini ariyekala mwana wa Zera, wa Adaya, wa Ethani, wa Zima, wa Shimei, wa Jahathi, wa Gerishoni, wa Lawi. Na mukono wa kumotso were ni ao ndugu zao ana a Merari: Ethani wa Kishi, Abudi wa Maluki, wa Hashabia, wa Azamia, wa Hilikia, wa Amuzi, wa Bani, wa Shemeri, wa Mahili, wa Mushi, wa Merari, wa Lawi. Na Alawi andziyao ndo mariotsagulwa kwa kazi zosi nyingine za ro hema, yo nyumba ya Mulungu. Mstari wa 49. Ela Haruni na anae ndo mariokala makimboza sadaka dzulu za kija cha sadaka za kocha na dzulu za kija cha sadaka za uvumba, kuhenda kazi zosi za ho hat'u haeri kukira kueri kosi, na kuausiza dambi Aiziraeli, karakara na arizhokala walagiza Musa, muhumiki wa Mulungu. Aa ndo lukolo lwa Haruni: mwanawe Eliazari, babaye Finehasi, babaye Abishua, babaye Buki, babaye Uzi, babaye Zerahia, babaye Merayoti, babaye Amaria, babaye Ahitubu, babaye Zadoki, babaye Ahimaazi. Gaga ndo garigokala makalo gao kulengana na mihaka ya k'ambi zao. Makalo gaga gagerwa at'u a lukolo lwa Haruni mariokala a lukolo lwa Kohathi, kokala kura ya kwandza yagwerera kwao. Ao magerwa mudzi wa Heburoni uriwo Juda, na zo ndiso zizoudengereka. Ela minda ya vidzidzi virizhokala hehi na wo mudzi zhagerwa Kelebu mwana wa Jefune. Lukolo lwa Haruni lukigerwa Heburoni mudzi wa chimbiriro, Libuna na ndisoze, Jatiri, Eshitemoa na ndisoze, Helezi na ndisoze, Debiri na ndisoze, Ashani na ndisoze, na Beti-Shemeshi na ndisoze. Na kula mbari ya Benjamini makigerwa mudzi wa Geba na ndisoze, Alemeti na ndisoze, na Anathothi na ndisoze. Midzi yosi iriyogazhirwa Akohathi yere ni 13. Akohathi mariosala magerwa midzi 10 na nusu mbari ya Manase, kwa ngira ya kupiga kura. Agerishoni nao muryango kwa muryango makigerwa midzi 13, kula kwa mbari za Isakari, Asheri, Nafutali na Manase marioishi ko Bashani. Amerari magerwa midzi 12 kulengana na miryango yao, kula mbari ya Rubeni, Gadi na Zabuloni. Bai Aiziraeli makiap'a Alawi midzi ii yosi na ndisoze. Kidza kwa kupiga kura makiap'a yo midzi idziyohadzwa madzina, kula kwa mbari ya Juda, Simioni na Benjamini. Kolo nyingine za Akohathi magerwa midzi ikale lalo rao kula kwa mbari ya Efuraimu. Magerwa Shekemu, mudzi wa chimbiriro na ndisoze, kahi za yo mirima ya Efuraimu, Gezeri na ndisoze, Jokimeamu na ndisoze, Bethihoroni na ndisoze, Aijaloni na ndisoze, Gathi-Rimoni na ndisoze. Kidza kula kwa nusu mbari ya Manase makigerwa Aneri na ndisoze, Biliamu na ndisoze, kwa ut'u wa zo kolo nyingine za Akohathi angine. Agerishoni magerwa vivi: kula kwa nusu mbari ya Manase magerwa mudzi wa Golani, uriwo Bashani, na Ashitarothi na ndisoze. Kula kwa mbari ya Isakari makigerwa Kedeshi na ndisoze, Daberathi na ndisoze, Ramothi na ndisoze, na Anemu na ndisoze. Kula kwa mbari ya Asheri makigerwa Mashali na ndisoze, Abudo na ndisoze, Hukoki na ndisoze, na Rehobu na ndisoze. Na kula kwa mbari ya Nafutali makigerwa Kedeshi uriwo Galilaya na ndisoze, Hamoni na ndisoze, na Kiriathaimu na ndisoze. Na o Amerari angine magerwa kula kwa mbari ya Zabuloni, mudzi wa Rimoni na ndisoze, Tabori na ndisoze. Na nyangamo ya hiri ya Jorodani, kuko mwambolero wa dzuwa wa mudzi wa Jeriko, kula kwa mbari ya Rubeni makigerwa Bezeri, uriwo kahi za nyika hamwenga na ndisoze, Jahaza na ndisoze, Kedemothi na ndisoze, na Mefaati na ndisoze. Na kula kwa mbari ya Gadi magerwa Ramothi iriyo Gileadi na ndisoze, Mahanaimu na ndisoze, Heshiboni na ndisoze, na Jazeri hamwenga na ndisoze.